Es gibt Neuigkeiten aus dem Gröönbohnenland. Das Hannes Flesner Revival. Hannes word 85. Am Delft in Emden treffen wir auf Arno Ulrichs, der erzählt uns ein bisschen über Hannes seinen 85. Geburtstag und wie es danach weitergeht. Ja, wo is dat wiedergahn? De eerste Geburtsdag, de wi tosamen fiert hebben, hebb ik al seggt, dat weer mit 50 Mann. Do hebb ik aver doch höört, immer mehr, ok över 't Internet, aver ok över Zeitung, wenn dor wat instunn, dat ok heel veel Junglüüd sik dorför interesseert hebben. Un doch ik, irgendwann, dor köönt wi ok en bietje mehr van maken. Un de richtige grote Sprung weer denn sien 85., also Hannes 85. Geburtsdag, de wi 2013 fiert hebben. Do hebbt wi in Kukelorum richtig groot Fest maakt mit Gröönkohleten vörweg. Un dor hebbt wi denn sehn, dat even ok Lüüd, de Hannes sien Leder spölen, dor sünd. Un dat weer en richtig moi Avend. Dat hett allen so goot gefallen. Also, dat weer richtig so en Avend, weetst, de Hannes goot gefallen harr. So as he sien Geburtsdag fiert hett, domals mit lecker Eten, düchtig Drinken. Lola van Emden, de droog kien Hemden, dat weet elkeen, de bi Lola verkeert. Lola van Emden, de bruukt ok kien Hemden, de Lola, de is heel un deit se to Bett. Ja, dat, wat ik seggt hebb, dat wurr van Johr to Johr groter, kwemen ok immer mehr, de dor Musik maakt hebben. Ik hebb al Enno Jacobs nöömt, aver so een as Renke Iben, de heel to Anfang mit dorbi weer, Christopher Kohl, Cornelius Lüppens un noch poor annern, de hebben dat ok dor so henbrocht, dat wi toletzt dat mit een Veranstaltung gor nich mehr maken kunnen. Un do hebbt wi, ja, naher dat so maakt, op Initiative van Enno Jacobs, dat en tweet Veranstaltung in Kompaniehuus in Berumerfehn stattfinnen deit, de Avend vörher of dorna, dat, je nachdem, wo dat utkamen deit in de Johren. Un so hebbt wi eenmal Kukelorum vull hatt, aver wi hebben ok in Kompaniehuus denn mit över 100 Mann wat hatt. Ja, so hebbt wi denn van de 89. Geburtsdag van Hannes af an twee Veranstaltungen in Kukelorum un in Berumerfehn. Un denn hebbt wi to'n 90. Geburtsdag natürlich richtig groot wat maakt. Dat weer heel groot fiern, un, ja, dorna is dat ok wiedergahn un wi hebben immer noch disse beid Veranstaltungen in Kukelorum un in Grootfehn. Wo dat nu disse Johr word, mutt man sehn. Man markt, dat Hannes Flesner immer noch leven deit in Oostfreesland un dat heel Bült Lüüd sik för begeistern doot. Un heel Bült Lüüd, so as ik ok, de em gor nich kennt hebben, aver de em nu oder sien Leder kennenlehrt hebben un em geern hören un weten, Hannes Flesner is en Stück Oostfreesland.